Tama e morwar Pacrén, e noj chinam Chikimulja', tama e ajk'in 23 winal mayo jab' 2021, war kawarajse inkojt ixik, k'ani ko'b'i takar tuk'a tuk'a wya'rir uche taka e ixim. Kocha kana'ta ke' e ixim jax ayan me'yra uk'ampa'r tama ub'ixirar e pak'ab'ob'. Yi jax ub'an ak'ampa yi b'an ub'an tarix e ajk'in o onix kocha kawa're. Kanoyob' jaxob', jax upak'yo'b' ani twa' uwya'rob'. Yi uchyo'b' ani me'yra wya'rir taka e ixim. Uchyo'b' ani sa', pa', yi b'an ub'an b'asb'ir pa'. Yi mojr wya'r xe' uyub'i achenpa taka. Yi taka tama ixto era k'ani ko'jron taka inkojt ixik, jaxe' ayan me'yra uman tama e ajk'in ira xe' war apa'k'ma upya'rob'. Yi tamarixto k'ani ko'jron takar jaxir tuk'a tuk'a wya'rir uche tama e ixim. Tama e ajk'in ira ne'n k'ani u'mb'i tuk'a tuk'a wya'r achenpa tama e ixim. Ya que tama e ajk'in ira k'ani o'njron tama e sa', e ixim takaret. Ura war ach'ab'u e pa', tama ixto o'njron takaret tama e ixim. No'n kache e pa' yi e xep, e b'asb'ir k'u'm xe' kawa're, tama e inte' ojroner kawa're tamal, yi kache ub'an, kak'uxi ub'an e a'n, kache. Yi tama e ajk'in ira e pa' xe' war ach'ab'u ya', twa' taka ik'uxi no'x o ayan aman twa' awajk'uxi? Era e pa' xe' war inch'ab'u era majax twa' taka kak'uxi. Era ayan niman. Tama e orajk'in xe' watar ak'ani twa' inwe'se. War upak'yo'b' yar e b'u'r, war upak'yo'b' yar e ixim ub'an. Tama e ajk'in ira, tama e pa'k'ma'r, tuk'a iwajk'o'b' wya'r o ayan e ujch'ib' ub'an? E ujch'ib' no'n kawajk'o'b' yar e paj sa', yar uyar e sa'. Yi twa' uk'uxyo'b' kawajk'o'b' yar e yar e ak'ach xe' arosb'ir ak'ach kawa're. Yi este, jay ma'chi kawajk'o'b' ub'an e ak'ach, este, taka, o sea, jay ak'ach ch'ijrb'ir. Yi katurb'a imb'ijk b'u'r tu' lado. Yi uyar e sa' kochwa' iche no'x? No'n uyar e sa' kache juch'b'ir tama ut e cha'. Alok'oy más imb'utz. Kax ka No'n tya' kache uyar e sa', kaxin kach'ami imb'ijk yer e ixim. Kayari tu't e semet twa' ach'ijrpa bien. B'an kawiri'x ke' ch'ijrpi'x yer e ixim, ak'otoy twa' uyub'ix kamuxi tu't e cha'. Yi twa' katajwi más, o kawira más intzaj, kamuxi tu't e cha'. Ch'ajb'e'yx tama e ojroner xe' war awajk'e'n era. Ch'ajb'e'yx ub'an tab'a tama e warajsyaj yi war awajk'e'n imb'ijk ojron tama niwojroner ub'an.